Ka Aipuṟamalu palumpa katja ininu Isaac-anya. Ka palulanguṟu ngula Isaac-anya tjitji puḻkaringkula tjitji wiṟu mulapa nyinangi. Ka Sarah-nya pula Aipuṟamanya palumpa puḻkaṟa pukuḻaringi katja kutjukuṟutjaku. Ka ngula kutjupa-aṟa Godanya wirkanu Aipuṟamala munu watjaṉu, "Nyuntumpa pala tjitji kati puṯikutu munu apungka wirkaṟa pitjilpa palyala munu palula katu tjiwuru kurultjura munu palunya katu ngaritjunkula liri kuṉṯala munu waṟungka kutjala ngayunya ungkunytjikitjangku." Ka Aipuṟamalu kulinu, "Mulapaṉatju iluntankuku?" Munu kuliṟa kulinu, "Uwa, mulapantiṉa iluntankuku. Godalu panyaṉi wangkangu. Kantiṉa kuwari katjanya katira pungkula Godanya ungkula pukuḻmankuku." Munu tjiṟirpi kutjupa Aipuṟamanya munga-mungangka pakaṉu munu tjuḻa waṟa mantjiṟa waṟu tjiwuru puḻka tjaḻinu munu Isaac-anya aḻṯingu munu pula ma-pakaṉu ngura puṯikutu puḻi murpukutu. Munu pula rawa ankula ankula tjiṉṯu maṉkuritjangku ma-nyangu puḻi panya palunya tjananya wati-ngarinyangka. Ka Aipuṟamalu waṟu panya palunya palumpa katja ungu paluṟu katinytjaku, ka palulanguṟu pula ankula ngura panya palula wirkanu. Ka Isaacalu palula wangkangu, "Mama, tjiwuru tjuṯa kutjuli nyangatja kanyini, palu tjiipi yaaltjin pungkula Godanya ungkuku?" Paluṟu ngurpangkuṯu tjapiningi kulintja wiyatjangku, panya palumpa mamangku palunya pungkunytjikitjangku katingi. Ka Aipuṟamalu watjaṉu palula, "Wiya, Godalulinya tjiipi unganyi kuwari." Palulanguṟu Aipuṟamalu pitjilpa palyaṉu munu tjiwuru tjunkula wiyaringkula Isaac-anya witiṟa karpinu munu karpiṟa ngaritjunu pitjilpangka katu munu tjuḻa panya mantjiṟa wakuṉu palunya iluntankunytjikitjangku. Palu Godalu ilkaṟinguṟu nyakula wangkangu, "Aipuṟam, Aipuṟam, iluntankunytjikitjangku wantima nyuntumpa katja. Panya ngayuluṉa kuwari nyakula kulini, mulapan nyuntu ngayuku puḻkaṟa mukuringanyi. Panya nyuntu nyuntumpa katjaku puḻkaṟa mukuringanyi, palu ngayulu wangkanyangka nyuntu palumpa ngaḻṯuringkunytja wiyangku nguwanpa iluntanu ngayunya waintaṟa kuliṟa. Pala palulanguṟu ngayulu kulini mulapa nyuntu ngayuku puḻkaṟa mukuringanyi." Ka Aipuṟamalu Isaac-anya wantingu munu lamalama pinkuraraṟa nyangu ngaṟanyangka munu mantjiṟa Isaacaku aṟangka ngaritjunu munu liri kuṉṯaṉu munu tilinu Godalu nyakula pukuḻarinytjaku munu pula palulanguṟu wiyaringkula maḻaku anu ngurakutu.